Amengka mayugat ren si Malakal Maut, makauli kanu Karnan, ngin katig i Karnan, kuna gayugat aku ren bangilay na da katun ku, kasakit besen su nguli penengka na sama a bibiyag u. Tig u Karnan, Malakal Maut, ngintu ra nengka makineg su pitalu? Alam tasma' qawli kullu nafsin za'iqatul maut. Ngintu, tig u Allahu Ta'ala, Malakal Maut, da nengka makineg i kinatalu ku sa langun a aren nyawa nin na mukit sa kapatay? Iqbid ruhak. Bugut ka, tig u Allahu Ta'ala, i nyawa nengka, Malakal Maut. Amengka buguten ni Malakal Maut i nyawa nin na 40 ragun, tig u Nabi, i kasakratal maut i. Umana bu, tig u Nabi, ka makineg u su kapetekik, su kesing i Malakal Maut kanu kasakit u kabugut kanu nyawa nin na da man, tig u Nabi, masama a aren nyawa nin ka apia su kayu na magangu. Gagangu ren, tig nin, sabap sa minunapan sa kirat i kapasang u kapetekik i Malakal Maut. Amengka mabugut su nyawa na pe ren ba antu minatay. Na entu ba binatia antu kagina antu na lepin u Allahu Ta'ala i langit, lepin u Karnan su lupa, sa biwang bu i ibelepi nin, sa kanu biwang bu a lima nin i ilepi nin sa kanu lupa, su kanu langit manem na kawanan a lima nin i ilepi nin sa kanu langit. Entu ba binatia nin antu sia sa Suratuz Zumar. Amengka mapasar, sambian u Allahu Ta'ala i lupa antu sa lupa a matilak. Ka entu ren ba su lupa antu a kambuat tanu ru sa gay a mauli. Amengka makambuat, pidtalu nu Allahu Ta'ala: Yauma yunfakhu fis suri fata'tuna afwaja. Amengka makambuat tau lu sa gay a mauli na lumpuk-lumpuk ren i kinambuatan. Inidsa ni Muaz bin Jabal: Rasulullah, ngintu, tig nin, di tanu besen pakadsimbul? Nakauliang su Rasulullah ka tig nin: Muaz, laqad sa'altani azim. Muaz, tig nin, ngin den a kasela na inidsa nengka nan, ka makambuat tanu, tig nin, lu sa gay a mauli, 12 lumpuk tanu, 12 bun i buntal a kapembuat tanu lu sa gay a mauli. Aren manga tau yahsharuna min quburihim kasuwaril khanazir. Aren manga tau mbuat lu sa gay a mauli sa mana siyan buntal a manga gembut. Fayunadil munadi minar rahmani fahaulai alladhina yatahawanuna bis salah. Mananawag su Karnan, manga tau a nan a mana siyan buntal a gembut na namba su manga tau a lu pan sa dunia italipenda niyan su kadsambayang. Aren manem manga tau mbuat lu sa gay a mauli mana siyan manga ubal. Fayunadil munadi minar rahman fahaulai alladhina al-quttat. Manga tau mana buntal a ubal, mananawag su Karnan, manga tau a nan a mana buntal a ubal, namba su manga tau a mategel mapandayal kita sa kena mapia, nanggu mategel mamlibak i namba a manga tau kanu pagali niyan a idsa ka Muslim niyan. Kagina kablibak, ya temu i tau nakakan sa haram. Nakakan i tau sa haram na ya natalu nu Nabi na 40 yauman, 40 gay na di katalima nu Karnan kanu simba. Ugair na amengka linemibak, ngin i kauget a di katalima nu Karnan kanu simba nu tau antu a linemibak, taman sa di mangeni sa ampun lu kanu tau a linibak. Na panun u di ta ren makapangeni ka minatay den? Ha, problema masa. Mekena taman belibaken. Ha, di ka tin beabit ka pakalibak ka tin, kena taman belibak ka beabit tentang magijambu. Ha. Na yu man tatap sa kabelibak bane sia sa babay. Ha. Kari di pe sia sa mama ka di ge lemibak ka juntu ka. Ha, sia sa babay bane ya lemibak pan ka dupan belibak pan antu ka inggit. Ha, kani abe ge bekali. Na aren manga tau mbuat lu sa gay a mauli sa banguta siyan petegay sa dana. Kabanguta niyan, tig u Nabi, sa dana na pedtutungen su mata niyan nanggu inatuk su bakerengan niyan sa manga putaw a pegkareg. Fayunadil munadi minar rahman, fahaulai alladhina aqqul walidain. Mananawag su Karnan, manga tau a nan a pedtutungen i bakerengan niyan, bagigis i mata niyan, papaginumen siyan sa dana, namba su manga wata a minatu kanu dua lukes niyan sa lu pan siyan sa liwawa na dunia. Amengka mbuat tanu ren ba antu tanan, ipapukaw nu Allahu Ta'ala sa kani Jibril su Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endu ren i kambuat u Nabi, lemu sekanin sa mahshar. Pamtug nu Allahu Ta'ala mambu su naraka. Sa nampan ba, tig nin, naraka, siksa ka ren su manga tau a lu pan sa dunia na titu ren, tig nin, a kinandaruaka. Malaguy ba antu, tig u Nabi, su naraka. Endu ren i katawan kanu naraka, 100 timan a baga apuy nu Allahu Ta'ala, satiman bu i nakasia sa dunia. 99 ibagenggay lu sa gay a mawli. Su satiman manem, tigu Nabi, a apuy nu Karnan a pinasiya sa dunya na tinamek pan sa lagat sa 140 lagun. Ka u da bu man, tigu Nabi, matamek lu sa lagat sa 140 lagun na di man tigin pakangguna kanu marakel a taw. Taman, tigu Nabi, sa guna ren tigin ipetikang i Jibril: Karnan ku, tigin, na niya pan ba ka di pun makangguna kanu ummat, kanu taw nu, kanu tupu ni Adam, sabap sa kanu kayaw nin kanu kinatamek lun kanu 140 lagun. Ya pedtalu nu Karnan, tigin, Jibril, ustu ren tigin i nan ka benal a mayaw, uged na pembadbaden ku i namba a mayaw, sa aren san nin ba kinuwa su kayaw nu senang, san nin den ba kinuwa su kayaw nu apuy, nanggu langun a inaren nin a inenggan nu Karnan sa kayaw, apiya sekitanu ba na aren antu na kayaw bun i lawas. Mengka mauyuki ger na kayaw ra semua. Na namba inumuna nu Karnan pun. Koranin bu mbarbara, di ta bu makapagauban. Uged a kinuwa nu Karnan pun lu ba sa apuy antu i senang. Bijang bu, tigu Nabi, na enda kinadeket lun lu kanu senang na da matapaya nu Karnan ka tinegeb. Nduken? Umana bu tigin ka tinegeb, amayka da tapaya, di makangguna ku marakel a taw ka mebmatay su taw sabap kanu kayaw nu antu a apuy. Uged na ku matu sa gay a mawli na langun nu antu bekat semakatan. Ha, ngin a talu nu Nabi kanu kutu-kutu nu apuy bu sa naraka? Apiya, tigu Nabi, su kutu-kutu nu apuy bu ka makayang sa leka na pedsebu-sebu ren su utek sabap kanu kayaw nin. Na amayka mauma ren su kabangkit ba antu sa dunya, paneren u naraka, wa siqal ladzina kafaru ila jahannama zumara. Amayka mbuwat ren su naraka, ipedsedseg nin su manga kapir lu sa naraka sa da den bitiyala, maendu taman sa isedseg nin bun su manga taw a peglimbun sa Muslim, uged na subla i kadaruwaka nin, taman, tigu Nabi, sa langun tanu na isedseg u naraka. Su Nabi i makatindeg sa ya nin madtalu: Naraka, tigin, tenika ren su manga ummat ku. Panede, ya pedtalu nu naraka: Muhammad, enten ka tigin a pedsapal sa laki? Sinugu aku nu Allahu Ta'ala, tigin, sa isedseg ku tanan sekanu sa naraka. Talu bun su Nabi: Naraka, tigin, tenika ren su manga ummat ku. Ya pedtalu nu naraka: Muhammad, u di ka tigin mawa san ba, ilegit ku tigin seka temutung. Makadtalu su Allahu Ta'ala: Naraka, tigin, katawan nengka enten i ibagarapan nengka? Namba tigin su ummat, namba su sinugu ku a si Muhammad. Tigin, Karnan ku, in asaitu amraka fahal tu'azzibani? Ya pedtalu nu naraka: Karnan ku, amayka di ku palitiyan si Muhammad aniya, ngintu siksan aku nengka pun? Ya pedtalu nu Allahu Ta'ala: Na'am, siksan ku seka amayka di nengka palitiyan. Ya pedtalu nu naraka: Ya Rabb, hi Karnan ku, tigin, hal narun ashaddu minni? Ngintu, tigu naraka, Karnan ku, aren pun besen apuy a mas pan i kayaw nin sa laki? Ya pedtalu nu Allahu Ta'ala: Aden pamun, naraka. Ya idsa nu naraka: Enten entu ba, Karnan ku? Tigin: Nurul mu'min, su sigay nu manga taw a manga mu'min. Patindegan ku seka, naraka, na da den, ka mapandeng su langun nu kayaw nengka sabap kanu sigay nu manga taw a sinumimba sa laki lu sa dunya. Pangenin tanu sa Allahu Ta'ala makaamung tanu lu ba sa makapandeng tanu kanu naraka nu Allahu Ta'ala, dikena sekitanu i makabiyag lun. Ka ya ren problema na taw na iya makabiyag sa kanaraka nin. Ha? Na niya bun a penggula antu sekitanu bun na niya pembiyag kanu naraka tanu. Maendu atu tuwan i kapeguma tanu lu sa gay a mawli. Uged na iya tanu itagu sa ginawa na niya den ba i kapagamal tanu, niya den ba i kapenggalebek tanu sa langun a suguwan nu Karnan sa lekitanu. Ngin i sabap nin? Kagina itagu nengka sa ginawa, inna anzarnakum azaban qariba. Saben-sabenal, tigu Karnan, siksa ku a nan na subla i kasiken nin. Nduken kanu i kapeguma na siksa nin? Iganat ren sa kasakratal maut, da kablis nin na guma keren na siksa nu Allahu Ta'ala. Na kaya bi su ulan aniya atawa ka dapun a mauna san, aren siya masiken bun siya sa lekitanu a babay, mitatangguna ren sa limu nu Allahu Ta'ala. Uged na iganat sa sakratal maut sekanin na kapasangan bun den. Ka ya nin bun den ipananawag na malibuteng. Uged na di tanu ren labiten den enten, uged na su timpu a sakratal maut, pedtuluwan la ilaha illallah, ya nin bu itekap na mayaw tigin nanggu malibuteng man tigin i kailay ku. Taman sa guna su minatay sekanin na katawan nu, endu nakumay taman a dila nin, taman sa laleb nin su dila nin. Uged na guna baliguwa na linumpan su dila nin ka inilulep lu sa kaluma nin. Katawan nu, guna niyan bagista di nin gagabuken, kagina entu a babay na da den idsa na kasemu na ngali nin. Ngin i sabap nin na entu ba pinakailay nu Allahu Ta'ala kanu timpu a minatay ren sekanin? Kagina ka maitu na iya tanu idsan sa kanu simba tanu kanu Karnan tanu na di tanu nin matakuwan, iya tabiya na siya tanu nin kuwan kanu kasuwatan tanu nin. Itangka tanu nu Karnan sa sakan di tanu, pangenin tanu ku Karnan i di tanu nin kuwan siya kanu timpu antu a pegkalipunget tanu nin, kagina da mawli kanu lipunget nin sa lekitanu iya tabiya naraka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.